हावनी, हावनी. हॅलो. आणि केतुवळा. हॅलो. मन हानू वाटच की ये आज हमेन गरज कसेर छ. हावनी, हावनी, हावनी. ए समाजेन गरज कसेर छ. करेस. कारण केर छ. हा. की हमेन 21व्या युगेर माई, हा, प्रत्येक वातेन स्पर्धा छ. बरोबर छे. आणि प्रत्येक वातेन स्पर्धा वेतुवळा, हाव, हमेन स्पर्धाती मुकाबला करेर छ. हा. म्हणजे भजनेर वात कोनी केरो म. हाव. तो ई दुनिया. हा. अबाल हमार एक महाराज भारी आज वात केन चलो गो. काई को? हमार बंडू महाराज. काई को बाप? कि ये, हाव, दुनिया कोण निर्माण कीदो? बाप रे. अब बालाजी राठोड सर मन वाटच मास्तर छ, वातेरो अँकर करन भी काम करोच. हा. प्रश्न गंभीर. विचित्र. हॅलो. हा. हॅलो. थोडसे एक बगल देन चलो जाऊं छु. बादेम दे कोशिश करियो म. आज गरज कासेरी युगेन. आज कासेरी युगे ना। वा भाई वा. सत्य द्वापर युगे रो केरो है। ओ ठाले वाते रो भाई। हॅलो. वा भाई वा. 21व्या युगे म्हातारे दा।देख, देख, देख।करे ताणे विचारदारे। ए भाईयो, हाव, 21व्या युगेम. हावनी, हावनी. आंगाड्या नांदेडती मुंबईन जायेर तो मनमाडेन रेल्वे बदलाणू लागतो तो. हा. आपल्या समोर. कारण येत मीटर गेज र. हा. ओवडीच ब्रॉड गेज र. हा. आब जको सारी देशेमा जको ब्रॉड गेजेरो जाळा पसरगोच. पसरगो नी बाप. आब ओमा हम कोई बी 80 स्पीडेती चाल रे, 80, 100 ती. हाव. आब नवीन निकळी जो वो गाडी, हा, वो तो आब 150 आणि 180 ती चाल री छ. देख, देख. आंग विमान चाल 400 ते 450 किलोमीटर तासी. हा. आब चाल री छ 12,800 किलोमीटर तासी. तू देख. ए भाई. हा. जमानो. जमानो ऊपर चलो गो रे. आंगाडा केते द्वापर युग, सतयुग, कलियुग. हाव. आब छेनी. वो युग छेनी. तांत्रिक युग, यांत्रिक युग आणि स्पर्धारो युग छ. स्पर्धारो. आणि येर करता आब शिक्षणेप जोर देणू लागेवाळो छ. हा. आणि ये स्पर्धार युगेर माई शिक्षणेप जोर देतू देतू, हा, समाजेर एकीरो बी जोर देणू लागत. देणू लागत रे. अब संतोष भाऊ. हा. अब संतोष भाऊ, अब मन वाटच अब एक दी मिनार बाद लंगोट लगाताणी हुबरेवाळो छ. हाव. डीलेप तेल लगान. देख, देख. संतोष भाऊ, भारी मोठे डाव भेला. है. प्रत्येक डाव ये दी मिनाम शिकल. समाज मारो सूतो रे। समाज मारो सूतो रे। करू छु. हाव. ए भाई. काई? गोरमाटी. हाव. हा. हमार संतोषेन साक्षी रकाडन बोलेवाळ छु. संतोष म्हणजे म अधिकार वाणीती करो छु संतोष. हा. कारण मार वय अब 83 चालू. पिसा के तर हातेर पिसाच भुला जाय. ते केरच कोनी रे? पाटिया बाल थोडा आहे तो. ए मेरे प्यारे भाइयों। संतोष. संतोष. हेलो. संतोष भाऊ राठोड. है. भावी उमेदवार, शिवसेना उबाठा, इंदेर वतीती 101 रुपया बहुमान. ए भाई के मेरे प्यारे भाइयों. हाँ. गोरमाटी ट्रायबल छ छेनी. हाव. शिके साके आणि मास्तर लोक आणि समाज सुधारक. गोरमाटी ई आंगाड्याती ट्रायबल छ संतोषजी. हा. आंगाड्यातीच गोरमाटी ट्रायबल छ. ओना इंग्रज 1871 न क्रिमिनल लगा दिने. आंग क्रिमिनल लगा दिने. आणि 31 ऑगस्ट 1952 न, हा, हमेन विमुक्त करनाके. विमुक्त किदे म्हणजे हमार क्रिमिनल विमुक्त वेगे, पण हमारू चुटी चाटी चला रहा. हा. हमार समाजेन माई मालूम छेनी. हाव. ए भाई. हा. एर नंतर ये महाराष्ट्रेर माई, हाव, ए देशेमा, महाराष्ट्रेमा चार पंचवार्षिक योजनान गोरमाटी सेंट्रल सोशियल डेवलपमेंट फंड आदिवासी च करन वटा मेले, मार कन रेकॉर्ड छे. पण हमारो वेगोच कसो, हमारो वेगोच कसो. कसो वेगो या? कधी रे कसो वेगो? एक माटी चोटा रे, चोटा, चोटा. आवी है चोटा. नी शंकर महाराज, चोटा कळच नी? चोरी करेवाळो. चोटा. चोटा रे. ऊ चोटा काई कीदो? हा. एक आच्छा मनक्यार घरे कने गे, खेते कने जारो. जारो. चोटारो कामच काई? काई छे? येरो काई वटा लेरो, वोरो काई वटा लेरो, वोरो काई वटा लेरो, निकळ जायेरो. हावनी, हावनी, काई अब खेते कने जारो जको लालो चटक घोड़ो जको मालक भांद मेलो। भांद मेलो। अन वो तो कोई छेनी रोडे पर घर। हा। भांद मेलो। हा। चोट्टा एवड़ी ओवड़ी, एवड़ी ओवड़ी दीटो। हाव। छोड़ लेगो, ए! घोड़ो छोड़ लेगो। छोड़ लेगो। ओन घोड़े बेसतु आयेनी। बेसतु आयेनी। अन घोड़ो लेतानी माळेगामेर जत्रान चलो गो। चलो गो। अब जत्रा चलो गो, जको चलो गो, घोड़ो रकाड़णु कत? कत रकाड़णु? जत घोड़ो वक वत जाणु। अब शाळा सामु जको घोड़ेर जत्रा। जत्रा। अन ई जको लार एकलो लिंबेर झाड़े हेट लेन घोड़ो हुबो रो। हंगंदरीम जान बेटो रो। जत लोक डबो लेन जावछ, जोर वर काई एकलो ज र। हाव। एकलो र जना एक आयो, वरकन पेलो गिराईक। हा। शंकर महाराजे सरीको। आवनी, आवनी, आवनी। राम राम। राम राम। घोडा केवढ्याला दिलं, के लागो? पहिलं गिराईक आहे बा म्हणे, मी काय भाव करत नाही, तुम्ही सांगा, मी देतो घोडं। भवानीचा माणूस आहे, के लागो, सांग। सांग, सकाळी सकाळी। उ के दिनो, के लागो, 5000ला देऊन टाका, के लागो। चोट्टा के लागो। बाप रे। म 3000 देयेवाळो वेतो, के लागो। मार, के लागो, 2000रो घाटो वेयेवाळो वेतो। बापू, 5000, के लागो, घोड़ो मुंगो जाछ, के लागो। ओहो। नाही देत, के लागो, नाही देत। नाही देत हो। दुसरो आयो। दुसरो आयो। केवढ्याला घोडं? 5ला मागितलं बा म्हणे, आपल्या काय घोड्याचं बा मनाजोगं झालं नाही। चल घे 11। अ दे। चोट्टा के लागो, बापू, म तो 9 न दे देवाळो र, के लागो। ओहो। नाही जमेन ही। तिसरो गिराईक आयो, वरो साडभाऊ। चोट्टा रो चोट्टा। चोट्टा रो साडभाऊ चोट्टा। हाव। आयो। हा। पूछो, के लागो, घोडा केवढ्याला? 11,000ला मागितलं, के लागो, अजून काय भाव नक्की ठरलं नाही, के लागो। चोट्टा के लागो, याची चाल पाहू देतो काय, के लागो। हाव। हो न, पाहू द्यायला काय झालं, के लागो। हा, हा, हा। माटी घोड़ो के लागो, कोर के लागो, घोड़ो देख लगावा, मन तार चाल देकेर छ। हा। अतरा को घणो दूर रो हुशियार ए चोट्टा ती। हा। बेसगो घोड़े रे ऊपर। हा। आते ती। हा। बाराळी। बाराळी। मुखेड। मुखेड। नांदेड। खेड। भाटेगाव। भाटेगाव। कळमनुरी। कळमनुरी। हिंगोली। हिंगोली। अकोला अन परत। ओवळीच। इज बेटो। बिचारो, बेटो कछ बिचारो। सारी रात कोई धोळे शब्दात काढन। शंकर महाराज यान वाटो, के लागो, कालेर, के लागो, 1000 2000 बडान लेलू, के लागो। घोड़ो आचो दकारो तो, लालो चटक छ, भा, गड़ा घोड़ो लेयेम काई हरकत छेनी, कमी जादा करन का? जातानीन परभाती। हाव। मुंडो फाड़न सुतो र। ए घोड़ेवाले मामा। आंकी मुंडो फाड़न सुतो र। हा, ओ घोडेवाले मामा। तुमचं घोडं घ्यायचं होतं, काय झालं? इकलं, के लागो। केवढ्याला? आणलं तेवढ्याला, आणि केवढ्याला, के लागो। घोडी हरगी मरगी बोजामा, सिंगारू हे झाले मा। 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 माई भावे ती तुवे सोरे घोडी। ए इतो येतो चोटावर चोटी ये ती याडी। जीव झालो वरो हिडे बारे मा, सिंगारू हे बारे मा, घोडी हरगी मरगी बोजामा, सिंगारू हे झाले मा। केंद्रबिंदु म संतोषेन मुंडांग काढन भजन बोलूछू। हा। सवार दी मिनान खेळ वेवाळो छ। वेवाळो छ रे। हमार जिंदगी रो खेळ वेगो छ संतोष। वेगो, तारो तो सत्यानाश वेगो। अरे! हाव। दुसऱ्या संघटनापेक्षा हमार संघटनार इतिहास छ। हाव। हमार ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघेन तीन पंतप्रधान आताणी हारेन, कांयको टोपलीन, कांयको काचळीन, कांयको फटका भांद भांदन चले गे। पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी अन बुट्टा सिंग। शाबाश। अन हम हानूच पड़े छा। हा। उदय। भाइयों, भाइयों। हाव। काल परमदी हजार आट्याना। हाव। फाशी पारधी आणि वाघरी समाज। फाशी पारधी आणि वाघरी समाज। हा। एसटी उंच लोगोरो संतोष। चलो गो रे, तम नींदेम सुते छो। काईको दगड भाटा मातो फोड़लू चो आप। करार के छ? घोडी हरगी मारगी बोजामा। घोडी हरगी मारगी बोजामा। सिंगारू ये झाले मा। ए, तारे समाजेरी कना करे वाला एकी। ए, ए, बिन डुबळिया न कना करो सुखिया। वाह भाई, वाह भाई, वाह। आज घालो रे दुखे दुखे मा। हरगी मारगी बोजामा, सिंगारू ये झाले मा। भाई, ज्यादा कोनी लेवाळो वे। हा। माटी के दिन 25 मिनिट। बाकी टाइम काई करेवाळ सको ये। हम स्वयं घाल जा, तोन काई करेर छ? हमार कमिटीरो निर्णय अंतिम रिये। बापू। बापू कोनी, याडी भी बेटी छ। नी तो हकाल दिए तार गाड़ी। बगड़ बळदेर। बापू। हा। हमार समाजेर हाल। हाल। हमार समाजेर हाल। केन किया रे? वेगे जे कार्यकर्ता आज तणी जे चले गेस नी अंगवेन। वो गे जको परत रे के हुटो आयस। आयस कोनी रे। आबाल बंडू महाराज केरो तो वाळ, वाळ। महाराज। अरे वाळ कोनी, सारी झाड खाल देलो। वाळ वन वारे, कच वन वारे। मोसमी वारे। खारे वारे, मतलबी वारे, मतलबी कोनी। चक्री वारे। खारे वारे, मतलई वारे। मोसमी वारे। व्यापारी वारे, मोसमी वारे। अन जारे जको परत रेरे बेटा, होटो कोनी आरे। हा, कते योजना खारे वो। कारण केच मेरे प्यारे भाई। गोरो दिये दिये कुण दिया रे, गोर माटी न सताओ कुआ दिया रे। ए गोरो दिये दियेकुण दिया रे, गोर माटी न सताओ कुआ दिया रे। भजनेर बोल रे। गोरो दिये दिये कुण दिया रे, गोर माटी न सताओ कुण दिया रे। कहा दिये दिये। गोर माटी न सताओ कुण दिया रे। बाबू दिये दिये। गोर माटी न सताओ कुण दिया रे। समाजे मा देखो हाल घणे वेरे तबे तालो। ए हाँ। ना तुड़िए रे ताला काना मिटिए रे हाला। ए बोल रे मामा। ए कुविए विए कुविए रे। ओ मारी ना सताओ कुआ दिया रे। दिए दिए। ओ मारी ना सताओ कुआ दिया रे। सेवालाल महाराज केगो छ। हाँ। सेवालाल महाराज केगो छ। हाँ, काई केगो? गोर माटीरो राज आयेवाळो छ। आज आय नी पच काई, दमचक जे नी दोन, तातो खाले मुंडो भुंजाऊ के थी। जेर करता गणेश महाराज, हमार जको शंकर महाराज, हाव, हमार जको बंडू महाराज, हाँ, हम यादी लगान बेटे छा। तू लगा ले यादी। हमार मुख्यमंत्री केन करे छा, हमार महाराज महाराजेमा ठररो छ। तमार तम ठरलो वे। हमार। हाँ, हाँ। हाँ, मुख्यमंत्री कुण विय? हाँ। गृहमंत्री म्हणजे अमित शाहरो पद केर हातेम रिय। हाँ। हमार जको पंतप्रधान कुण विय? हाँ। हम महाराज महाराज केरे छा। हॅलो? बोल, बोल, बोल। हॅलो। कोण सेम टाइम दिला हमारा? महाराजांनी विनंती छ, समाजेन जावं केरे लोक बेटे जको देव छेई केन, फक्त देव छेई केन रामराव महाराज सिद्ध करणो, बंडू महाराज आणि गणेश महाराज देव छ केन सिद्ध करणो। का भाटा फेकन ये समाज अपना जाओ, समाजेर हमने चक मालम छ केरे लोक एवढी बेन, बेटे जको। बेन, बेन, बेन। आणि अंगावर तमार डील खजारोच, मन कळरोच ढेर। ए तारी भडा, मत छु रे। ए भाई, हा। तो काई छ? हा। जते ताणी हम येरे सामू जावा नी, जते ताणी हमारो ई हाल मिटे नी, से हालेर जर हाल विये तो से डुलत रिये। कारण के छ मेरे प्यारे भाइयों, अबाल हमारो गुरुजी के लागो, देव छ क छेनी, देव छ क छेनी। ये वात जस एक दम लो नी। जरा दम तो लो नी। एक मुंडो दाब लो नी। ए भाई। तमय अब तारी नी दोरे। सोई साई ती, सोई साई ती। हलो कटावर मारे। रे भाई, भाई ती, भाई, भाई ती। अरे गो समाज रोना सगर बाई ती। सामनारी भाई, ए भाई। हाव। गोर माटी रिदो तम सोई साई ती। लोक डावरम रेत रे माई माई ती। अबाल के दिनो माटी, वात चालू भजनेम कच की तू देव छ क छेई केरो। हा। काई भानगड छ? तमेन देवे ती काई लेणी देणी छ काई? हम केरेचा माटीन, देवेन भांड मत। अरे देव जर समजा तमेन कनाई मळोच काई? हाव। देव तमेन कनाई दिसायोच काई? हाव। अरे हमारो बंडू महाराजच के दिनो र अबाल, म गणेशेन खुनारो तो। हाव। गणेश उठ म को, बोल भा म को, गणेश के यार, हमारो बंडू महाराज के दिनो छ की ई पृथ्वी कुण तयार कीदो? तर नानी कीदीच गच। वा, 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 वा। ए भाई, ई पृथ्वी हा। म जादा मुंडेम जायवाळो छेनी, कारण, हा, वेळा पूरो छे। हा, जोई मत। कारण हा। ई पृथ्वी एक बिग बँगेर प्रक्रिया छ। वा, वा, वा। ई विश्व हनु काई आकुंचन पायेरो स्फोट हुयो। एरे माईती हजारो लाखो अब्ज तारा तयार वेगे। अन वो तारा माईती मेरे प्यारे भाइयों, एक सूर्य, ई आकाशगंगा। हा। जेना रवि, मंगळ, बुध, शुक्र, शनी, काई कच, प्लुटो, नेपच्यून, ये जे ग्रह तयार वेगे, ये ग्रह फररे, ये ग्रह, ये से सूर्यार आजूबाजून फरच, अन येरो शोध लगायो विये तो कोपर्निकस लगायो। ई पृथ्वी गोल छ करतानी गॅलिलियो केगो, ब्रूनो केगो। अन मेरे प्यारे भाइयों, येन कोई देवे फिवेर काई गरज छेनी। अन ये शरीर, ई जग निर्माण करेन काई केरी काई गरज छेनी मेरे प्यारे भाई। तमे अब तरी री दोरे सोई साई दी, सोई साई दी। ए लोक टावर मारे सारे माई, माई दी, माई, माई दी।माई, माई दी। ए देवा छका खेली माई दी। ए भजनेर बाबत हमार लक्ष्मण महाराज, लक्ष्मण लालसिंग महाराज जाधव, जिरगा, इंदेर वडीती 51 रुपया बहुमान। और साथों साथ कपिल राठोड, कौनूर, बरोबर? कौनूर। गामेर नाम। बरोबर। कोनी कौनूरच भा? हा, वेगो वी काईतरी। तो येर वडीती सुद्धा 51 रुपया बहुमान। और साथों साथ मेरे प्यारे भाइयों, ये भजनेर बाबत हमार कार्यसम्राट आमदार तुषार राठोड मित्र मंडळ, शिवाजी छेनी, कार्यसम्राट छेनी, कार्यसम्राट आमदार तुषार राठोड मित्र मंडळ सौ शिवाजी धोंडीबा जाधव यांच्याकडून 51 रुपये पारितोषिक, 51 रुपया, बरोबर सर? आजी काई छ काई, दुसरो छेनी नी? हा, उसतो करू का, कारण मन लकड़ो कमीच रे। तो मेरे प्यारे भाइयों, हा, असे प्रकारे ती हमेन, अब माटी के दिनो की वाळ मारच, वाळेर काई प्रकार छ, ए तो मास्तर बी, शाळा छ, विद्यार्थी छ, तम जाणकार छो, वाळ काई छ। ई पृथ्वी, हाव, सूर्यार आजूबाजू फरच। हाव। ई पृथ्वी सूर्यार आजूबाजू गोल फरच। आणि सूर्यार आजूबाजू फरेन येन 365 पूर्णांक चतुर्थांश येन दन लागच। हा। आणि सूर्यार बाजू फरतू फरतू स्वतःर बाजून फरच। हा। आणि येन 24 घंटा लागच। हावनी, हावनी। आणि पृथ्वी हाव। तना फरच। हाव। तना एक सेकंदेमा, हाव, 28.5 किलोमीटर चालच। हा। येन आवडी स्पीड छ। हा। आणि ये वाळेर माई। हा। वाळ म्हणजे साधा समजो मत। हाव। येर माई हायड्रोजन छ, नायट्रोजन छ, कार्बन डायऑक्साईड छ, अरे येन ऑक्सिजन छ, हाव। येन मिथाईल छ, ऑर्गन छ। हाव। अरे येर माई ओमेन छ। हाव। ये सेर रेती आणि ई वाळ तयार वच। हा। आणि वाळ हम गळा जना। हाव। नाके वडीन जाव जना। हाव। ये माईरो ऑक्सिजन। हा, हा। माई जको हमेन फुफ्फुसामा काम करतू वळा, रक्त तयार करतू वळा, काम चालच आणि बाहेर काढच जको ई कार्बन डायऑक्साईड छ, मग अतरा मनक्या, ढोर ढांडो छ, से आपण से कार्बन डायऑक्साईड जर बाहेर फेकिया, हा। तो कार्बन डायऑक्साईड वाढ जाय नी। हाव। कार्बन डायऑक्साईड जाय से। ओर करता निसर्गेरो नियम छ, हा। ये जतरा झाड छ, हाव। ये जतरा झाड छ, जको ई कार्बन डायऑक्साईड खिचच, हा। आणि ऑक्सिजन बाहेर सोडच। सोडच झाड सदा। आणि ई पृथ्वीरो संतुलन छ। हा। मेरे प्यारे भाइयों, काई बकेन जमेनी। वाळ। वाळ। वाळ वाढच का? हा। चक्रीवादळ, सुनामी वगैरे, वगैरे, वगैरे। हाव। ए मेरे प्यारे भाई। हा। हवेच्या दाबाचा पट्टा, हवेरो दाब। हा। शिशुवृत्त, मकरवृत्त आणि विषुववृत्त। हा। वृत्ते पर जे पट्टा रच, सूर्येरो तीव्रता हे चल आणि पडी। वाळ तबकी। तो ये वाळे ती मेरे प्यारे भाइयों, जत शीळ वातावरण छ, हा। ती गरम हवा, ई थंड वेन जावच आणि तात हवा आवगी की गरम हवा बाहेर निकळच, एरो स्पीड वाढच। काई ज, अरे जुने भजनेर माई छ, हमार महाराज। महाराज आबाजा जे को जको मेरे प्यारे भाइयों, की असे प्रकारेर पृथ्वीर रचना। अब जु जु आंग आये, वेळ आये जु आपण केते रिया। आणि सायन्सेरे ऊपर म देव छ क छेनी केन काई अतरा वेंडो मेंडो छेई। हा। पण म विज्ञानवादी नक्की छु। हाव। कारण म विज्ञानवादी रेती। हा। विज्ञाने पर जादा जोर देवाळो छु, परिवर्तने पर जादा जोर देवाळो छु। पेले भजनेम को म। हाव। म याडी बापेन हात जोडू छु रे, बोलू भजन माफी मांगू छु। हा। ज्ञान सीको कोनी, पूछो कोनी। भक्ति दोरा मालम छेनी। हा। छोरा नाई बोबडो बोलू छु रे। बोलू भजन माफी मांगू छु। सेन माफी मांगू छु। हा। ए भाई। हाव। म शिक्षण सीको। हाव। काई सीको? काई? म। तू काई सीको क? म काई कोनी सीको। काई कोनी सीको? म रामायण कोनी सीको। रामायण कोनी सीको। महाभारत कोनी सीको। महाभारत कोनी सीको। गीता कोनी सीको। गीता कोनी सीको। ज्ञानेश्वरी कोनी सीको। हा। होय! होय, पण सीको काई? काई म? हा। म, तू? समाजशास्त्र सीको। वा। राज्यशास्त्र सीको। वा। अर्थशास्त्र सीको। हा। ए मेरे प्यारे भाइयों, वन केतो जो। असे प्रकारे ती विज्ञान सीको। हा। से ती श्रेष्ठ देशेरो जे संविधान छ ऊ सीको मेरे प्यारे भाई। म, हाव, राम कोनी सीको, राम कोनी सीको, कृष्णा कोनी सीको, ब्रह्मा कोनी सीको, विष्णु कोनी सीको। म सीको, हा, अरिस्टॉटल, प्लेटो, गॅबर्डिन, मॅकमिलन, थॉमस एडिसन। अरे म सीको महात्मा गांधी, म सीको डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर। असे प्रकारे ती मेरे प्यारे भाइयों, हा। परिवर्तने पर, विचारे पर भजन मन केती काई करे छेनी। हमार गणेश वगैरे तम, तमार परीती तम समाजेन हनुज केते रियो। अतरा केताणी म मार कार्यक्रम थांबू छु। जय सेवा।